اس ویلے میں موجود ہاں جی چھنی بازارے وچ۔ عوام اتھا آئی رہی ہے، شاپنگ کری رہی ہے۔ او اے جڑی عوام آئی رہی نا، او اس نے ارد گرد سوں ہی آئی رہی ہے عوام۔ سہنسے نی عوام تا سہنسے ہی جاسی ہے۔ چاچا نی شاپا پر تساں کی جڑی ورائٹی ملی سکنی ہے، تساں کی ملی سکنا جی مٹر، ٹماٹر، دھنیا، گاجر، مولی، کھیرا۔ اے جے صحت بنتی ہے، سب پھل فروٹاں نی بنتی ہے۔ بسم اللہ جی۔ المصطفیٰ سپر سٹور اینڈ ہول سیل ڈیلر۔ کریانہ سٹور نے متعلق ہر چیز، آٹا، کھل، بنڈا، چوکر، KB 90 بنڈا۔ بورڈ پر روڈ نے متعلقہ ہی سارا کچھ لکھیا ہوا۔ ادھروں اگر تساں کوٹلی نی جانب جانا ہویا نا تے 40 کلومیٹر، گلپور جانا ہویا 22، تے بلوچ جانا ہویا 43، سرساوہ جانا ہویا تے او 23۔ اے گڈی اگے جائی رہی نے پنڈی نی جانب، پوٹھے نی جانب، جس عوام ادھر جانا نا، او اس گڈی پہ تو اپنی منزل مقصود تک پہنچی جائے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت فیر حاضر ہاں جی اک نویں ویڈیو کنی تا۔ تا اس ویلے میں موجود ہاں جی سہنسہ۔ اے دوئے روڈاں جڑیاں جانیاں جی، اے سہنسہ ہی جانیاں۔ اک بائی پاس روڈ ہے تا اک اندر آلی روڈ ہے۔ اے ہن تساں اندازہ کری سکنے ہو کہ بائی پاس آلی کیڑی ہے اور اندر آلی روڈ کیڑی ہے۔ اے ہے بائی پاس روڈ اور اے جی روڈ ہے جی، اے اندر آلی ہے۔ مین کہ اگر تساں اندرون شہر جانا نا سہنسہ، او تساں ادھروں جائی سکنے ہو۔ اور اگر تساں باہروں باہر سہنسے سوں ڈڈیال اور کوٹلی جانا، او تساں ادھروں جائی سکنے ہو جی۔ تے باقی اس ویلے میں موجود ہاں جی چھنی بازارے وچ۔ چھنی بازار نا ویو، عوام اتھا آئی رہی ہے، شاپنگ کری رہی ہے۔ او اے جڑی عوام آئی رہی نا، او اس نے ارد گرد سوں ہی آئی رہی ہے عوام، جڑی اتھا شاپنگ کرنے آستے آئی رہی ہے۔ ظاہر ہے اپروں تا عوام کی اتھے ضرورت ہی کونی ہے سہنسے نی۔ سہنسے نی عوام تا سہنسے ہی جاسی ہے۔ اے جڑی اتھے ارد گرد عوام رہی نا، او اتھا ایسی ہے، او اتھا شاپنگ کرسی ہے۔ تساں چیک کرنے ہو کہ عوام اپرلی سائیڈ ساروں نچلی سائیڈ بھی آئی رہی ہے اور ادھروں ہی عوام اپرلی سائیڈ بھی جائی رہی ہے سہنسے نی جانب۔ مین کہ جس عوام کپڑے نی شاپنگ یا جتیاں نی شاپنگ کرنی ہے نا، او اس بازارے سوں گزری نا تا اپرلے بازارے جائی رہی ہے، کیونکہ اس بازارے چ او چیزاں لبھنیاں نہیں ہیں۔ تا اے جڑا بازار ہے جی، اے چھنی بازار ہے۔ پٹھا بازار جڑا ہے جی، او تا اگے ہے، پر سٹارٹنگ اے جڑا بازار ہے نا، اے چھنی ہے۔ اس بازار نا اساں تساں کی ویو چیک کراساں۔ رونقاں چھنی بازار نیاں۔ سٹارٹنگ پوائنٹ پر تے اساں کی دکان نظر آئی رہی نا، او آئی رہی ہے پھل فروٹ نی۔ تے نال ہی پار جی دکان ہے نا، او وی پھل فروٹ نی ہے۔ جا اساں کی برتن چاہیے نا پلاسٹک وچ، او اساں کی اتھوں ملسی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ الحمدللہ سر۔ کیا ناں ہے پاپے نا؟ عمران شاہ۔ کیڑی جگہ سوں؟ جی؟ کیڑی جگہ سوں؟ چھنی۔ چھنی سوں۔ تے کدھر کھلتے پے ہو؟ چھنی سے جی۔ کدھر جائی رہے ہو؟ اچھا سر، اے فروٹ نی شاپ ہے۔ اچھا، تساں نی فروٹ نی شاپ ہے۔ میں سمجھا گڈی تساں نی آ، تا تساں کوئی انتظار کری رہے ہو، کوئی بکنگ اچھا تا میں اگے پیچھے جاواں۔ ہاں۔ تا پو وی تساں رکھیا ہوا؟ نہیں، نہیں۔ اے ہور کسا رکھیا؟ تا تساں چاچا کیا رکھیا ہوا؟ یہ فروٹ نی شاپ ہے۔ تساں نی شاپ ہے، اچھا۔ جی، جاؤ شاپ۔ ٹھیک ہے، کتنی پرانی کوئی شاپ رکھی ہوئی ہے تساں اتھے؟ یہ تقریباً 3-4 سال ہو گئے۔ تا پہلو کیا کرنے ہونے سو؟ پہلو وی بس ایہی کوئی پوری مزدوری جی۔ ہن تاں آرام سکون ہے ناں۔ بسم اللہ جی، سوہنا اللہ پاک روزی دینا ہے۔ اے جے صحت بنتی ہے، سب پھل فروٹاں نی بنتی ہے۔ بسم اللہ جی۔ تو باقی کوئی چھنی بازار کتنا کوئی بڑا ہے؟ چھنی بازار بس درمیانہ جا ہی ہے جی۔ کیونکہ اساں اتھا چیک کری رہے ہیں، سہنسے سے نکلو اگے چھنی شا، چھنی سے دو قدم اگے جاؤ تا پٹھا شا، پٹھے سے دو اگے جاؤ برانڈا شا، تو برانڈا سے اگے جاؤ تا پوٹھا ہوئی جانا۔ کوئی سمجھ نہیں لگنی، یا پتہ لگنا کہ کئی چیز ہے۔ بس تھوڑے تھوڑے بازار ہے جی، دیہاتی بازار ہے، پوٹھا تھوڑا بڑا بازار ہے۔ پوٹھا بھی مارے لے ہن نالوں دعا کٹن نہیں جاسی ہے برانڈ، تاں چلنا پوٹھا ہی ہے۔ ہاں، پوٹھا ہی چلنا ہے۔ ہن اے چھنی جڑا ہے بالکل سہنسے نے کلوز ہے۔ عوام زیادہ تا ادھر جانی ہوسی ہے۔ ہاں، سہنسہ جانی زیادہ ہے۔ اتھا ہے کہ ایمرجنسی کوئی چیز چاہی نی ہویا تو آؤ۔ بالکل، یہی گل ہے۔ باقی ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، پاپے بھی آئے ملنے آستے، اسپیشل آئے۔ یہ گل ہے نا؟ کہڑے علاقے سوں آئے ہو ملنے آستے؟ اتھا ہی رہنے ہیں۔ صحیح خبر ہوئی گئی، میں آیا تو جاں ملی چھوڑا ہے۔ ہاں جی۔ سہنسے والی گڈی وی جائی ہے، تے او پاپا ہور وی آئے۔ پراڈو والے پاپا ہور آئے جی، خریداری کرنے واسطے۔ چاچے ہوراں نی دکان، چاچے ہوراں نی تو رولے تو آئے نا، تو بڑی بڑی عوام آئی رہی ہے۔ بسم اللہ جی۔ نکیاں گڈیاں والی عوام نہیں چھنی آں، بڑیاں بڑیاں عوام چھنی آں۔ اپنی دینا جی، سودا سارا جی۔ جی؟ ایہ گڈی والے ساڑے چیئرمین ہے نا۔ اچھا، چیئرمین ہور۔ اور ورائٹی ملی جانی ہے سبزی فروٹ وچ؟ جی، جی۔ گوشت تاں نہیں نا لبھنا؟ جی، گوشت دی نال دکان ہے، گوشت دی۔ اچھا، پچھے جیہڑی دکان بھی ہے جی، مرغیاں والی دکان بھی ہے۔ مین گل سا کچھ چھوڑو نہ گئے۔ صاحب ہے۔ جی؟ ایہ سید دیسی صاحب ہے، ٹینٹ سروس نی دکان انہاں نی ہے، بازار ہی۔ ہن تو اج کل ہال ہوئی گئے، ٹینٹ سروس تے مسئلے بند ہوئی گئے۔ نہیں، نہیں، چلنا۔ روزی رب دینا نا، اس نا مطلب اساں بندے قابو کیتے ہوئے۔ ہاں۔ ذرا جی، تعلق واسطہ بھی ہونا ہے نا بندے نا۔ ایہ اج کل نظام ہوئی گیا تعلق واسطے پر۔ تعلق واسطہ نہیں ہے نا تو نظام بھی کونی ہے۔ عوامیں چیک کرانے ہیں جی چھنی بازار۔ ایہ تاں سٹارٹنگ پوائنٹ سی، اگے جوں جوں اساں جانے جاساں نا، سسٹم ہونا جاسی نا، او بڑا ہونا جاسی ہے۔ ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، چاچے نی شاپا پر ساں کی جیہڑی ورائٹی ملی سکنی ہے، اس نے ملی سکنا جی مٹر، ٹماٹر، دھنیا، گاجر، مولی، کھیرا، اور اس تو بعد فروٹ ہی سیب، مالٹا اور کیلا اور انار۔ پاپے ساں دیکھو کتا کٹھا کرنے والے ہیں۔ ڈنڈا نہ مارن گے، ڈر ہی لگنا پیا پاپا سا نوں جی۔ چاچے نی دکانا پر بڑی میں رونقاں لگیاں ہوئیاں۔ عوام آئی ہے، ایہ یعنی کوئی چھچھڑے سٹو ہے، تاں اساں کھائیے، چوزہ بیچی رہے جی، عوام نی خدمت کری رہے۔ باقی پار ویکھو اتھوں۔ ایہ ہے چھنی بازار، تے چھنی بازار نیاں ساریاں دکاناں بند ہیاں۔ سیم ٹو سیم پرانے جیہڑے بازاراں سسٹم ہونا نا، اوہے سسٹم اتھے وی ہے۔ دکاناں تاں ٹھیک ہی آں، پر ماڑے لئی جے نا عوام نی اکھ نہیں کھلی ہے۔ جے اکھ کھلسی نا تاں عوام ایسی ہے، دکاناں کھلسی نا تاں اتھے عوام ایسی ہے شاپنگ کرنے واسطے۔ تاں ادھر وی کوئی روڈ اک پچھے جانی ہے، ایہ ہن پتہ نہیں اتھے مارکیٹ ہے یا کیا، پتہ تاں ایہ چلی رہا کوئی کہار ہی ہے۔ فوتگی نی وجہ سوں ایہ بازار بند ہے جی، ادھا تاں بازار بند ہی ہے۔ باقی جا کھلا او عوام خدمت کری رہی ہے جی اتھا نے لوکاں نی۔ اتھا وی زیادہ ہوٹل ہی ہے۔ اور اس تو بعد پھل فروٹ دیاں شاپاں ہیاں۔ او پار ہوٹل ہے، تے نال وی ہوٹل ہے، تریا وی ہوٹل ہی ہے، تے تری دکان جیہڑی ہے نا، او وی ہوٹل ہی ہے۔ تے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی بازار نا ویو۔ اللہ ہے، سائیڈ پر ہوئی جاؤ۔ انہاں جو ہارن ماریا نا، دوری ماریا، تے نال ہی انہاں کی لانی پئی گیا بریک، کیاں کہ جمپ کول سی، تے فیر انہیں رکنا تے پئی گیا۔ اتھوں اساں کی پتہ وی چلنا کہ واقعی بازار ہے جی چھنی۔ اتھوں اساں ہن جلنے آں۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کیا ناں ہے پاپے نا؟ ناں کی ہے؟ نام آصف خان۔ کوئی جلے ہو؟ جلے ادھر کوٹلی سے آیا۔ کوٹلی، یہ کوٹلی لے کے جائے گا؟ خیر جی، مسجد دی اذان ہوئی گئی، تاں دوبارہ اپنے ولاگ نا سٹارٹ کرنے آں۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ کیا ناں ہے پاپے نا؟ ماڑا ناں مراد سونا کا ہے۔ ماڑا راشد۔ کتھوں آئے ہو؟ ڈڈیال سوں۔ اچھا۔ ماشاءاللہ، علاقے ساں نی کوریج کری رہے ہیں۔ بہت اچھا پیار ملی رہیا جی، محبت ملی رہی ہے، جتھے جتھے جانے پئے آں۔ اگے گئے ساں کل، ادھر واپس آئی رہے ہیں اج۔ پوٹھا، بٹا تے برانڈا تے ناون تے انہاں علاقیں گئے ساں۔ ماشاءاللہ کوریج کیتی ہے۔ جی؟ کوئی چینل بنایا ہویا تے کیا بنایا؟ ہاں، چینل بنایا ہوا ہے۔ کیا ناں ہے چینل نا؟ راشد شبیر۔ اچھا۔ تے پار ساں نی شاپ ہے؟ ہاں، شاپ ہے۔ اچھا، اور کوئی مصطفیٰ سپر سٹور۔ کتنی کوئی پرانی دکان ہے؟ ایہ انہاں بھائی ہوراں نی، ماڑا نال پڑیا بلڈنگ میٹیریل کم۔ دکان تاں انہاں نی بہت ہی بڑی ہے، المصطفیٰ سپر سٹور اینڈ ہول سیل ڈیلر۔ اتھوں تساں کی کریانے متعلقہ ہر اک چیز ملی سکنی ہے جی، ماشاءاللہ۔ تساں چیک کرو جی۔ السلام۔ وعلیکم السلام سر جی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ کیا ناں ہے؟ عابد حسین۔ اتھے چھنی سوں؟ جی، بالکل چھنی۔ کتنی کی پرانی دکان ہے ساں نی؟ سر، ہن رکھی تقریباً 5، 6 مہینے ہوئی گئے۔ 5، 6 مہینے ہوئی گئے۔ اس تو پہلے کیا کرنے سو؟ اس سے پہلے پلمبر نا کم کرنے سے، جیہڑا اجے وی کرنے ہیں نا۔ وہ کم ٹھیک نہیں سی؟ او وی ٹھیک سا، لیکن یہ الحمدللہ زیادہ بہتر ہے۔ پلمبر کم میں زیادہ منافع ہے۔ او وی ٹھیک ہے اپنی جگہ، ایہ وی ٹھیک ہے، دوئے کرنے ہیں اجے۔ انہاں عوامیں پتہ تے نہیں نا ذرا، اوہ نال دکان ہونی سی، پتہ لگ جائے۔ پتہ ہی لا، فیس بک نا، میڈیا نا دور آ، سوشل میڈیا نا دور آ سب۔ تے کم کاج کیسا جی رہیا؟ الحمدللہ، شکر مالک نے ذرا۔ تے چھنی بازارے نی مشہور چیز کیا ہے؟ اگر کوئی باہروں بندہ اچھا تو اس کی کیا مشہور چیز ہے؟ کوئی نہیں، کوئی خاص نہیں، بس۔ کوئی تاریخی؟ کوئی نہیں، کوئی قلعہ ہے جی، اتھا چھنی تو تھوڑا جا اگے ایک جگہ ہے۔ اتھا ہوئی آئے ہاں اساں۔ قلعے تو ہوئی آئے ہو؟ جی۔ ہاں، اس تو علاوہ؟ برنڈ۔ کوئی نہیں۔ ہاں، برنڈ بٹھا نے مقام پر۔ اور کوئی نہیں، کوئی خاص۔ چھنی نے اپنی کونی کی؟ کوئی نہیں، اس طرح نی کوئی نہیں جی۔ نال ایک پچھوں جانا پیا کس۔ ہاں۔ تے کیڑا کس ہے؟ چھنی نا کس ہے۔ اگے گیا تو پوٹھے آلے آخنے، پوٹھا کس ہے۔ ہاں۔ ہر علاقے جا پھر ذرا چینج ہونا چاہیے۔ تساں اے چیزاں جڑیاں دینے ہو، ہول سیل پر دینے ہو؟ ہول سیل بھی دینے ہیں، پرچون بھی دینے ہیں۔ ٹھیک ہے جی۔ ہر چیز ملی سکنی ہے اتھوں۔ بالکل۔ دالاں، چاول، آٹا۔ کریانہ سٹور نے متعلق ہر چیز، آٹا، کھل، بنڈا، چوکر، کے بی نوے بنڈا، اس تو علاوہ لوڈ، پیکج، ایزی پیسہ، جاز کیش، سب سہولتاں عوام کی میسر ہیں، پٹرول ملی سکنا۔ اساں اس روڈ پر نکلنے ہاں، دو قدم اگے جانے ہاں، ہور بازار اچھنا جی، دو قدم اگے جانے ہاں، ہور بازار اچھنا، اتھے سمجھ نہیں چلنا، اے بازار کیڑا تے اے بازار کیڑا ہے۔ عوام کولوں بندہ پوچھے کہ نا، اے کیڑے بازار ہے، اے سمجھ نہیں آتی۔ کیونکہ اتنے کلوز بازار ہے نا، میں اتنی ضرورت کون سی ہے؟ اک بازار ہونا سی، ٹھیک ہے، ویسے بازار ہونے کہ تھوڑے فاصلے پر ہونے ہیں۔ ہاں۔ پر اتھا ہے کہ مطلب سارے اکا جا بازار ہے۔ پوٹھا ہوئی گیا، برنڈ ہوئی گیا، اس بعد بٹا ہوئی گیا، چھنی ہوئی گیا، نال ہن اوپر سہنسہ۔ جی بالکل، یہ سردی والا تو موسم ہے نا۔ یہ فیس بک پر مارنے۔ ٹھیک ہے، ویسے یوٹیوب نویاں ویڈیو لگنیاں۔ ماشاءاللہ پاپے ہوراں تک پہنچا ہے، اتھوں ہن باہر نکلنے ہیں۔ اتھا کھلتا ہے ٹرک، اتھا ہن انہاں ظاہر ہے ماشاءاللہ ہوسی ہے۔ تے اے ویکھو نا پار مارکیٹ، اتھا ماحلے چاچا رسا شسا انہاں رکھیا ہوا ہے۔ اتھا ہن پتہ نہیں چنگی ہے یا کیا سسٹم ہے، پکوڑے سموسے بھی دے رہے عوام کی، تے نال ہی میں پھل فروٹ بھی ماشاءاللہ جی۔ تے کپڑے اگر ساڑے پھٹی جان نا تو سلائی بھی کرائی سکنے ہاں۔ تے اتھا اساں اچھنے آں۔ اتھا اساں کی چھنی نا پل نظر آئی، تے نیچوں اس نے گزری رہیا جی چھنی نا کس۔ اے ویکھی نا اوپر پانی تے اس ویلے کھلتا بھی ہے، چلنا پیا تے کونی ہے۔ پانی اس ویلے چلنا جس ویلے بارش ہوئی ہے۔ اے اگلا جا بازار ہے نا، او بھی چھنی ہے۔ ہن ظاہر ہے وچ پئی گیا پل۔ ہن پلے پر دکاناں بننیاں کونی۔ یا پار بنسن یا رار بنسن ہے۔ عوام اگوں آئی رہی ہے پوٹھے والی سائیڈ ساروں۔ اے کوئی بورڈ لگا ہوا ہے، بورڈ پر روڈ نے متعلقہ ہی سارا کچھ لکھیا ہوا ہے۔ اس ایریے اے مارکیٹ ہے نا، اے نویں ہے۔ اتھا تازیاں تازیاں کوئی مارکیٹاں بنتیاں تے اے ہے سروس سٹیشن، جتھا گڈیاں نی صفائی شفائی ہوئی رہی ہے۔ تے پاروں آئی رہی ہے ٹریکٹر۔ تے مارکیٹ جڑی ہے نا نویں ہے۔ تے شاپاں بھی ظاہر ہے نویاں نویاں ہیاں۔ تے عوام نی یہ کوشش ہونی ہے مارکیٹ اساں جڑی لبھے نا، او نویں لبھے۔ دکاناں جڑیاں ہون، نویاں ہون۔ پاپے نے سپورٹ نے متعلقہ کوئی شاپ ہے، سپورٹ نے متعلقہ اساں کی اتھوں چیزاں ملی سکنیاں۔ تے اے دا ہی جی بورڈ جس نے پر لکھائی ہوئی دی ہے۔ ہن ظاہر ہے اساں ٹور جڑا ہے نا ادھر کیتا ہوا پیدل۔ ویسے اساں جڑے جائی رہے نا او ادھر جائی رہے ہیں۔ ادھروں اگر تساں کوٹلی نی جانب جانا ہوئے نا تے 40 کلومیٹر، گلپور جانا ہوئے 22، تے بلوچ جانا ہوئے 43، سرساوا جانا ہوئے تے او ساڑے علاقے نے ادھر ناں ہی کونی لکھیا، اے سارا جا کچھ لکھیا ہونا، او کوٹلی نے متعلقہ ہی لکھیا ہے۔ تے اے چھنی بازار ہے۔ تے ادھر بھی چھنی بازار ہے۔ تے اے اس نا علاقہ گاؤں۔ تے ماشاءاللہ اتھا مارکیٹاں جڑیاں بنتیاں ہن، او نویاں نویاں بنتیاں ہویاں۔ اتھا اچھی نا تپڑا او بازار ختم ہوئی جانا۔ اگر تس اگے جاسو نا، اتھا جڑیاں شاپاں تساں کی نظر ایسن نا، او پتلیاں پتلیاں نظر ایسن ہے۔ کچھ ادھر ہوسن، کچھ ادھر ہوسن ہے۔ پر اے ہے کہ اتھا تک پرویا بازار ہے جی۔ اس بازار وچ تساں کی آلموسٹ ہی ہر ایک چیز ملی جاسی ہے۔ ضرورت نی تک جڑی تساں کی چاہی نی ہے کھانے پینے وچ، چاہے تساں دالاں کھاؤ، چاہے گوشت کھاؤ، چاہے چوزا کھاؤ ہے، تے چاہے تساں چاول کھاؤ ہے، او تساں کی اتھوں ملسی ہے۔ اور اس تو بعد ظاہر ہے یہ کھانے پینے دیاں چیزاں بنتیاں ہی ہیں، سالن بنتا ہے، روٹی نال نہیں ہے تاں پھر یہ چیزاں نامکمل نہیں ہیں؟ میں کہ اتھوں آٹا بھی تساں کی لبھی جاسی ہے۔ اے باڑیاں کی نا کنک شنک بھی راہی ہے۔ ظاہر ہے بارش تاں ہونی کونی ہے، تاں اے کنک کتھوں ہوسی ہے؟ اے ہے کہ تس بازار جاؤ ہے، اتھوں آٹا شاٹا کنو ہے، تے روٹیاں پکاؤ ہے، تے کھاؤ ہے، تے انجوائے کرو ہے۔ اے گڈی گئی جے رہی نے پنڈی نی جانب، پوٹھے نی جانب، جس عوام ادھر جانا نا، او اس گڈی بہہ تے اپنی منزل مقصود تک پہنچی جائے۔ اسے بورڈے نال بلاک فیکٹری بھی ہے، یہ اج کل بہت زیادہ مشہور اور فیمس ہوئے، جگہ جگہ یہ بنی رہے۔ اج کل اٹاں تھوڑیاں استعمال ہونیاں، گھٹ استعمال ہونیاں۔ بلاک زیادہ استعمال ہونا، اور خاص کری تے اس ایریے وچ، سہنسے وچ، کوٹلی وچ زیادہ جا استعمال ہونا نا، او یہ بلاک ہی ہونا ہے۔ اور اس وجہ سوں ہونا، ایک تے اے ہے کہ اس نال جس طرح دیواراں بنا سکنا، او جلدی بنی جا سکنا ہے۔ اور اس تو بعد یہ تھوڑا سستا بھی پینا اٹاں سوں، کیاں کہ انہاں نی اونچائی اور لمبائی جڑی ہونی نا، او گھٹ ہونی ہے۔ انہاں نی اے ہے کہ اونچائی اور لمبائی زیادہ ہونی ہے، تے ظاہر ہے اس حساب نال اس نا جا خرچہ اچھنا نا، او گھٹ اچھنا ہے۔ اگے تساں کی چیک کرایا سی اے پل۔ تے پلے نال ہی پاپے ہوراں نی دکان ہی ہے۔ اے جڑی ریڑھی ہے جی، اے پھل فروٹ نی ہے۔ تے اتھوں ایک روڈ اگے جانی ہے گرائیں وچ، اے بھی روڈ اجے تیار ہوئی رہی ہے۔ پڑ شڑ اسی چ لائے نے، پتھر شتھر لائے نے۔ عوام جڑی اتھوں گزری تے جانی نا، او ہی گزری تے جانی ہے۔ اے انہاں کی پتہ اتھوں کسا گزری تے جانے۔ تے باقی ماشاءاللہ تساں چیک کرو نا، ورائٹی پھل فروٹ نی، میں تر و تازہ، پاپے ہوراں پانی کول رکھیا تے بتر لائی جانے کھلا، کیونکہ یہ چیزاں ہونیاں نا جی، اے بترے پر ہی ہونیاں۔ اگر انہیں بتر نہ لگسی، انہیں پشاواں پینا شروع ہوئی جانا یار۔ ہور سناؤ۔ خیر جی۔ کیا ناں ہے پاپے نا؟ طیب شاہ۔ کیا جگہ سوں؟ جبڑی۔ جبڑی تو آئے ہو۔ چھنی کتنا کُ دور ہے وہ؟ نال ہی ہے۔ پیدل اچھنے ہو، کسا موٹر سائیکل پر اچھنے ہو، گڈی پر اچھنے ہو؟ پیدل بھی اچھنے ہیں، موٹر سائیکل پر بھی۔ تے ریڑھی شامی اتھے ہی ہونی ہے کوئی؟ ریڑھی شامی دکانا جی۔ دکان اتھا کوئی کول ہی ہے؟ کندی نے؟ دکانیں کیوں نہ لانے؟ دکان سائیڈ پر ہی نا۔ اچھا، پیچھے ہے دکان۔ جی، پیچھے ہی، سائیڈ پر۔ اساں چھنی بازار چیک کیتا ہے، ماشاءاللہ بہت ہی پیارا بازار ہے، کھلا بازار بھی ہے۔ یہ ہے کہ نہیں کہ کلوز جیاں دکاناں ہے کہ بندہ ایزیلی گزری سکنا، پارکنگ کرنا چاہے، پارکنگ کری سکنا ہے۔ تو اس بعد شاپاں جو ظاہر ہے تھوڑیاں سن، کیونکہ سہنسہ بازار بھی کول لگنا ہے۔ زیادہ شاپاں جڑیاں آئیاں، او اساں چیک کیتیاں آئیاں، اے سبزی اور فروٹ نیاں آئیاں۔ اور اس تو بعد کوئی ترے چار ہوٹل ہے، اس تو بعد ایک دو کریانے، تے بس بازار ختم ہوئی جانا۔ چھوٹا سا بازار ہے۔ تے اے جا کس اچھنا ہے، کیڑی جا سوں اچھنا ہے؟ اے کافی شروع ہونا پر ہونا ہے۔ اپر کہڑا علاقہ لگنا ہے؟ اپر منسوح۔ اچھا۔ جی، جی۔ کوٹلی نا زیادہ پانی ادھر جانا ہوسی نا، دی سائیڈ۔ ٹھیک ٹھیک۔ ٹینکیاں شینکیاں جے رہیاں، اج کل ٹینکیاں یہ چلیاں نا، یہ چلیاں۔ لوک اس ٹائم پہ کنکریٹ دیاں نہیں بنانے، کیونکہ انہاں خرچہ زیادہ ہے، جنہیں مہنگا پینا، سسٹم یہ ہے کہ خریدی ہے، چھتا پر رکھو ہے تو پانی اس نے اندر باہو ہے، نہ اس پر ٹائم لگنا، تو نہ ہی خرچہ اچھنا ہے، تو نہ ہی اسے سیفٹی کرنی پینی ہے، تو نہ ہی بتر لانا پینا ہے۔